واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Watukufu, ndo rongoa bahi shinu, rombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeka mahala pvwalo Komori, yeka ngasi harumwa amani na usalama hama ngapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaanliye Maislamu wontsi piya wapvire tsumu ndjema ya amani hama ngapvendze, haswa wasi wa Komori. Rombe Mwenyezi Mungu yaziye ze nkodo mbali na mbali zarema ze ntsi, haswa ze ntsi za Kiislamu. Mwenyezi Mungu yaredjeze amani harumwa entsi ya Palestine. Mwenyezi Mungu yapvunguze ze nvu zahe mnaswara. Mwenyezi Mungu yanike wana Palestine ushindzi, ye amani iredjee harumwa entsi iyo hama ngapvendze, he mipaka yahayo, pvwandza ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu, tsitsauza, yo suala wenu rahadisi mbapvi, ulawana neze discours zifanyiwao ni wana wa Komori, wasomea pvondze pvanu, hau waka Komori, wasoma misomo yahawo, wahundra ze bac, wahundra bourse, wapashiya, hau wapvahizwa neze famiyi zahawo, ili wende waendjeze emisomo yahawo. Nusu yahawo ngwasoma masiwani wakantsi, yaani wasoma ho Komori, wabaki Komori, nusu wapashiya wadja hunu, wadja wasoma. Harumwa wapashiya wawo, ngawaredjei ho masiwani, ngwatsaho wabaki. Ya ajabu ibaki sha ukaya, wala wabaki hunu, kwatsina wakati waamini wo msomo ho wananyawo wasi ho masiwani. Haina mbapvi ngo ifanyiwa ho Komori, yo kaidjalingana, misomo ya ndrabo, wandru wa ndrabo, kwadjasoma hindru. Sha wowo ndo wasoma, wabakisha Farantsa, hau wabaki harumwa ze ntsi wapvira ndo wasome. Mwanama Hamada Mbaye, ntsusaza ho kwezi. Yaani, naripvausanyi ramaliza kweli. Reshilizane, ukaya haina wasiku ngwaronao wedja pvanu, wedja watake wo wana zidjana wasoma, walo Komori wafanya hazi. Ngwambo kwadjasoma ngo, iho ngatsofanya mnyanya kwatsina wadjuwao. Niwambiye ukaya, ingwa mwona udje, nyi mwasoma, mnona ze diplôme zalingana, bana ngani Farantsa. Kwezi, eka mwende mnengeze place zahanyu, mtowa wala wa mabuku wadjasoma wala iho. Aka ze zidoko ntesa. Eka mwishiyo mwananyasi Mahafidhu, Mahafidhu Dini. Hadja nge pvanu, ngula unu wananya wasoma walo Komori ke kwatsina wadjuwao. Mahala mafiti, ufanya, tsano ngwazidjuwao kwatsina djao. Na hunu, ngapvo wadja hunu, wadja wafanye droit. Wasoma wakati pvanu, sasa. Samahani. Yaani, ngapvo walo hunu wafanya droit. Sha wakati hunu ngwadjo maulani na urema, wala wafanye droit hunu, wasazao hau wala walo Komori, walo harumwa mahakama. Kapvatsi mndru ulo Komori udjo sharia itsondao, kapvatsi djaka. Na ngaraamini uka nusu watolwa hau neze famiyi zahawo, hau ne daula, wadje wasome, wadédiqué ntsi yahatru. Sha wo, waone maslaha wakontsu pvanu. Farantsa, hau hindru atsongo ntsi yahatru wakentsi. Sha wo, wendza akili, wandru wastaarabu, sho wasoma masiwani, kwatsina wadjuwao, kwatsina bahari, kwatsi Ulaya. Ehe, enyi ngamwandzao entsi idjuhedje. Wonyi mdji hotsu kamsomo, nganyeza akili piya. Mtsuhandza mwadédiqué ntsi yahanyu. Kamtsuhandza mdédiqué ntsi yahanyu, bahi hanu mwa mashashi. Mwana madidi shingo, ntsusaza ho kwezi. Kamtsuhandza mseko mwa bahi hanu kwasuli kwa mendji, bahi hodja, bahi hodja, bahi hodja. Sha pvo haina wakati mwana Mahafidhu. Ndjo heya pvanu, ndo tsore ne mabana hanyu wasomea sawa nanyi pvondze pvanu, na retso soma Komori. Ndo wasoma pvondze pvanu, sawa nanyi. Warenge décision wasazao. Kapvo katsina wadjuwao, sha nyi nde mdjuwao. Namrantsi kwezi le dharau lo. Namrantsi madharau. Kwezi. Namrantsi madharau. Esi si Wakomori ngariko kubali kamsomo tsi. Kuni nganyi hunu kartsona ilimu ya hanyu. Urongoa wala wasihi, ngapvo madoktera ngwao iho, ngwarangalia. Ngapvo majuge ngwaruhukumu, ndo nayi ngwaruhukumu ngwao ya. Hayina fani ngwao ya. Sha pvo nyinyi, nyi mwadja msome. Mimi ntsudjuwa mana, mwatsusazani hindri, mwananya nyi mwasiha, mwaonesa ilimu ya hanyu. Ntsudjuwa sha songa hindri. Sha pvo hayina wakati mdjo kaudja pvanu, ndo utsolaumu mdje pvanu mnemeze capacité za msomo, zaho wananyanyi, watsawo wasazao, ngapvo wasiha, le université wasomao, wasomesao, ngapvo walo mu lopitali, wafanyi hazi, ngapvo walo harumwa administration hatru, na wao piya, watsopangwa hunu sawa nanyi, nyi mtsawo mbaki, kartsudjuwa za bari hindri nyi, wo watsawo mhogo wa nongo wa Komori, wende wafaye ntsi yahawo. Watsawo wende wafaye ntsi yahawo. Tukabuka na ukena ukiri. Nyi mdjo rihadaya, bari nyi mabari nyi wastaarabu. Manga mo ani bamkati Farantsa. Juzi tsono mumtsudje. Watolwa ha bourse yende yasome. Ntsudjuwa mana baye docteur wa hindri, ntsudjuwa me hindri Alqur'an. Sha hadja hamba kifarantsa. Apvasa inu harende ha expert wa politique. Hayina mbana nguya siasa, ngandzo ya unise, ngandzo ya bedu. Urongoa. Wakati mdru tseha, wakati mdru tseha. Na wo haroha sawa na mabani hahe, mabani hahe nusu, waredjei mtsudje, wende ngwafanyo hazi, harumwa entsi yahawo. Ngarelwa nao, samahani, nabaka mna khilafa. Donc, e bwana wontsi mwono juzi. Napvo maskini, maskini. Mungu Mwenyezi Mungu ntsitaliye pvanu, ani mseme nongo za umhoze roho. Sha nambe ukaya ngena wananya, waroha sawa, wo waredjei, yeye hakitsa uza baki Farantsa pvanu. Sha wala katarongowawo, yende mwendza akili haeshe, yende ole dunia haeshe, yende mustaarabu haeshe, yende udjuwa siasa haeshe, na urenga dzina la mdru ya mzaye rumia. Ngaridjula nao, ngarirambula nao. Kwezi, tsurungwa ntsina pvanu, akabu mumono. Sha pvo wadja hunu, waamini omsomo wasoma, waredjei wende wafufuwa ubwe hata waonese izo wasoma, ulu wafa udjuwa ndrongo. Mkiradhi mzele dharau lo. Mkiradhi rizie le dharau lo ulo. Pvanu suka sina wandru midjini hatru. Wandru wawo, woko wakamtsa, ani, watsiza mdji wa kozihimilia. Hata kawo marongo ya mdji woko wadja. Kwa hiyo siku utarenga makaulo ho marengweni hatru. Sha hata mdru udjo roha Komori ya hundru taratibu handja Farantsa. Ya hundru sitake ntsu na demi dja hatru hata. Ulo mtunda mwende wala kadja harumwa mtsango, hata katsisha mani, katsisa mana ngwa mdja kuifanya. Elewa, sha pvo, yani, yende mustaarabu mhuu wa udjani ke waruze leso, e katsaroha, umasiwani hadja mwandze pvanu. Mkiradhi, rizie ze batwali izo. Kwezi. Nyinyi mtsawo mbaki pvanu. Wala watsawo waredjei omasiwani. Yapvo tsuka pvo kwatsina akili hama ndanyi. Tsuka pvo kwadjasoma hama ndanyi. Tsuka pvo mala bahari kwadja baki Farantsa. Kakeze nga wanoko tu itswani. Godo. Ula somi ya Farantsa. Hasizahe. Anya buyo ni hadaba. Mungu aminizo yasoma hasizahe, yandi yaonese ntsi kamnitowa. Hawa onese mnata kamnitowa tsidja. Kwezi. Apvo nge upande uwo, ngakana nkemle, tsikandza rike, ani nende haraka, ramera mkiradhi mstahilane. Mkiradhi mstahilane. Beza ilimu mwatolwa, mdje msome, neze famiyi za hanyu, soma neze famiyi za hanyu. Wawazitowa mwasome, neze fayensi. Sha mma mtsauza kaza mbaki uzibaki zifayi pvanu. Ngono, mtsauza mbaki zifayi pvanu, Farantsa pvanu, hau zifayi pvondze. Nga watolone, watolone daula, wabaki watsawa wabaki pvondze pvanu. Yapvo sisi mdje mremele yana ilimu ya hanyu, ne ndini akaizo, sirilo masiwani, ya ilimu yo ketsu rifayi. Ketsu rifayi. Mama ina. Ya ilimu yo ketsu rifayi. Yapvo namletso wala waelewa ka Komori ngiyo tabu. Ngapvo djau, ngapvo djau, ngapvo djau. Sha ngwasihao wende wafayi yentsi yahawo. Shukenda kati mahafidhu udjoheya pvanu. Hau tsidjo pvadjoheya pvanu. Ndo utso yambe ani yadjorike ilimu za akili haye she, ilimu ustaarabu haye she, bahari nge Farantsa, hasomo Farantsa mfano. Tsidjao. Tsidjao, tsidjao mburi hadamu na baminyanya. Bo mwandzo eka walo wasa Komori kwadjasoma. Ina mkiradhi mpliye, msihe. Mwende mwanengeze zo mana za hanyu, mwatowe. Bo sirilo maswali mswala zidjuwao, wadjuwa undani, wastaarabu ndani, ina mbele ustaarabu hanyu, mwende mwanengeze pesa za hanyu. Sha mtsikati hunu mbula pesa walo masiwani, wasimbu hao hentsi yahawo, hau ziro na tabu. Haka mi ngamwelewa ukaya labda, umwenjeli wona uhundru hada yawo, lufikiri wala Komori, mwirantsi na dhahabu waroha. Ngapvo hata waduwaza heli waroha. Ngapvo waduwaza yentsi yahawo namna mpangiwayo. Kamna sandja ula yangu duwaza, ba ntsiro hache. Bon Komori tsi urantsi she. Hata udjo hudjo na ma Komori huko tsi très. Huko tsi très, kapvatsi djau, kapvatsi yontsi hindri yentsi. Hudiwaza kawala. Ani hudiwaza hususio hentsi yaho, neze ntsila za hentsi yaho, bahari udja Farantsa ngono mwenje. Usiku nda tomdu Farantsa handa nina tata kutsa mamidaka. Djinga daba, ngono, hala Farantsa djaza. Kono? Kamwando ne zo kaya, na mkiradhi, ristahilane. Ba mbe baki Farantsa suka bwena akili. Sirilo Komori suka wasima laba. Akaya namna ni mtwe mtwe hanyu. Yosi wono midjini hatru kaya, usiku wadja wa manga wa rongo zao, hotuka wala dunia hawo. Ino wakati muzamba kaya, eka nondera rihimise, ye diaspora kilemengu. Ye diaspora he dunia namna ifauze, ifauze ntsi zahawo. Wallahi al-azim, yani sikariti hata. Kariti. Kariti hata. Sha bo mdru ngudjo besha mdzadze hemba hindru, yende yahale, hau mbabahe, yahaya, yentsi iralwa. Yentsi iralwa. Ngamonao mi koni mfano, singa anga si ulama. Sirikali kalo ta pare za midji za he mira ya munu, izo nde ze la mairie. Walo hunu ngwazidjuwa. Sha bo ngasi, babu la la mairie Komori. Ngasina muda pvanu, ngasina maha pvanu. Kapvatsi mdru ulopva hunu, udjofanya encouragement, yambiwa Komori ka, namsaidiye ze la mairie, be ze la mairie izo, nizo lazimu zitriye ze pare, ho mirani hanyu, ho midjini, sha tsi daula. Ye daula hayina pare nkuu, ngamba route nationale. Eze secondaire, izo za heze la mairie. Ba heze la mairie izo kapva ani, karidja paro yona mdru hunu, udjo namna mwenshi hunu, ya sensibiliser wa Komori. Kana mkirazi, mwa accompagner ze la mairie izo, ba izo, na lazimu zitunde éclairage public ya hezi tso za hanyu. Eze la mairie izo, lazimu zimtriyeni ezikombe harumwa mira ya hanyu. Eze la mairie izo, lazimu zifanye, zifanye, zifanye. Sha bo, ngalodja pvanu dole sirikali. Be sirikali kayidjadja ho mrani hangu. Ha? Ho mra wa djuma mdji wa Taikombe. Ngardjala umwe sirikali, be kayidjadja mra fulani yata mwenje. Izo hazi za la mairie. Izo nyinyi nganyi hunu ngamzidjuwao. Ngarudjo isha ukentsi hunu, mwambe hali ya umisawe mazofera Komori, mtsilipve ze patentes, mtsilipve ze vignettes, mtsilipve dja, mtsilipve dja. Sha pvo ngamwandzo daula itreze ndziya zitsiyo, zazo zifanyiwa. Na nyi ngamdjuwa ukaya, yenge mfano. Watso hudja hayina bavu lihimi salo, ali litani paka pvala, yani ya péage. Ngoshilo hunu motora shileni, bavu samu, huru ha bavu ndo bavu mfano. Yende hili kubona munu mfanya. Sha pvo yodjo kandjali. Yodjo kandjali, ngeyano. Yani ngamna za mwelezo wa Komori. Wale zo mwadjo shila, mwadjo shila mnisaidiye, ha ukweli. Ndo releza i savoir-vivre. Mnambiye zo mweshiwo, zo mwonao, namna msimbuhao. Mrila mwe, yani, riletso ule mevo ke, udjikala tsiza. Yonde nongo desha msaidiye ntsi, mwambiwa wa emaraiya. Hakaisongeza pvasa ndo hela mlo Komori, utsatike mlo Farantsa wongendo. Izo ndrabo. Walo Komori, ngohantsi ukahela mlo Farantsa wongendo. Na mina mwana mdjo vungu wa ndo polisi. Wala dhwamana he kutukutu, mna mvumbu wale dzalaho, wo mwana mara kweshiya. Usiku ya djana Farantsa. Timbara, tambumba dja. Yetinya, tama yonde manga. Anya pvamna wana wako, ikawadja. Woto shemeza, yo hata pvasa ngapvo shemeza. Mimi, siku hana na lela Farantsa, ntole dunia ni isiza. Hodjuha, ani, ngamonda uni hane, dje, ngamonda ho ya tandjuka, hata, tsulona hana tandjuka ule djeyo. Kuma swali, kodjuze ko ngwanga lo Komori, lo Farantsa pvanu. Maha na maha na maha, ani tsuka hunga undro, ngo harumwa tabu. Sho walo Komori, mwelo kama pvala, hene mlo Farantsa wongendo. Hauka hindri, ngombesho sa euro, hayina mwezi, ya tso udjuwa liuzi munda wa tabu na baya. Ateka humbeshe ya katsu para na marahaba. Katsu na marahaba, swala, hauna pvala, yani, pvala ila wadjibu ya hufanya basi. Donc, yadjuka aula, nenge mnaleza ze kweli. Nenge mnaleza ze kweli. Mwambiye wanu namna msimbuhao. Mwambiye wanu haza kuma kakena ukiri undji haza sa 5, ulohe sa 6 ba udja, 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 ko hunu ngarona, inera mlo hao no muhazini, inera mlo djeini. Mima mdo kapvatsi wandru walipvwa bure, amado wandru haza Komori kapvatsi. Kapvatsi. Ubeili naona heli msimbuhao hunu. Namna mdru hawelera wenda hazini, ne sambe djo malahoni. Kapvatsi ntsi wandru walipvwa bure hama Komori. Tsi sha waziri juzi amangena dhwamana wa tsongeze no mwezo. Hanguna mtru. Hanguna mtru. Na ilo wakati raisi yesu mazilongo izo. Ukala numu jahazi ni sahanda mfano, sha mwalo sa, sa. Ikawa nde saha usararu, wende sararu sole kwetu hatsi uloenza. Izo. Enge mdjitole ya hamusinani. Mreleze sirilo maswali. Namna ze ntsi ziundwao. Namna maranya wasaidiya weze ntsi zahawo. Labda idjo rifai. Sidjo rifai. Sha na mdjo mkentsi, hayina mdru akentsi mdjini hahe, hayina mdru akentsi Farantsa, mfano. Yambe kaba na pare za mraya fulani mdjini fulani kidjatilo, yo tsi ya sirikali. Izo kweli, e daula ngiyo na wadjibu. Irengeze ntsi hatru. Sha, ngamdjo kaya ngapvo répartition des tâches. Pvala ze, ezikombe communautaire zitiya uzila, zila wadjibu yahe ze la mairie. Ikaka zidja we midji lazima zitiwa djitinye. Madhwamana miraya, madhwamana wa midji zo piya. Haka rizona uhundru. Eze pare za miraya, eze pare za hezitso za Farantsa munu, zo za heze la mairie. Mwa djana, sika harumwa mdji wa Mbotex. Na hiho, kera wasuli 19, omwendje uko uzima. Pvale la mairie waka économiser. Omwendje uko uzima, ho mwandziyani, abo pare nika wati mwendje. Yaani, abo hata éclairage public, ya ho mdji. Hau yahe bavu fulani, yahe la mairie ndo alipvao. Usiku naishi amba kaya Sonelec, wakati ramba, mama bese pvala u sele. Wandja pvala uzote kontori ho midjini yahe éclairage public, wadjiri baya za twizo. Wakumorola piza ta, baya bo baya. Wanu ra Mungu wana ze ntsida, ngwahifadhwi esha hawe ngapvalo niyo, waivirilia. Éclairage public, yahe midji, yaho yahe mabavu, yezi la mairie ngwalipvao. Izo piya nganyunga mzidjuwao, yaka mtsandza zifanyishihe. Ndo ka Komori, ngena numo mwenje uko mwenje ani 24 sur 24. Ano mwenje mwindji ngo utawao hondze ani basi. Izo, wananyasi mlo Ulaya, wastaarabu, masoma, hanitse, mlo hunu. Walo Komori mwamoko hata kasoma zidjuwao. Enge mdru sina mnisaidie namna yo, yani, namna yo handza ntsi, namna urumishi ya harumwa ntsi. Namna udjitole ya mdru urumishi ntsi yahe. Ha, iyo kanja kwa mzidjuwa ngamdjuwa nao. Lewo inu wo wana malo Ulaya mfano. Lo masiwani. Wahuna mba hindru wanerea. Engo wanerea de saera, tora saera, mba istabilie. Bari mwa, arimo mwa habansi na hori ya mba hindru tsena. Sha ngamwandzo nkane mdrumshe. Na wana ngamlelo. Sha ngamleo bala. E mwana mange Farantsa. Na wo, sontsi piya de kinami. Ngasina ze ardhi nyizo midjini. Kasanda na de honze mimi de kina. Nenda hondzi hangu, wala mna tsahe mna fenese nle, hau mna tsahe mba yembe, mna yembe nle. Wakati hata wakati, apvo ntsu, tsufumbwa ndunu tsusontsi. Sha wandru zangu wa ilo wakati namna iyo, lazimu mimi niko mdjini, haina mwezi wa zarese na euro hau cent euros, kakwa djana reali heno wale hata, arudire nde, wala lo Farantsa hata para, wala Idrisi ke tuwa sawa ke jago jago tu, harira message, msema rumu mbesha ye. Ulio kam, mnenge wakati, mneleze namna utsaha maesha. Mneleze namna usibuha, uro uwo, ngawadjuwao. Ano masiwa Komori ngawo, wananyasi ngawo udjuwa namna utsaha maesha. Haka uro uwo ze ardhi wizo, no katsufa no hasi. Kwezi, apvo nge, ngaristehi uze ilmu za hanyu. Neze akili za hanyu. Sha hata walo masiwani pvao, watsosoma hamadani. Nyi mtsauza mbaki hunu, wo watsauza waseza. Kwezi. Apvo nge, yo de mada handani kandza na levanu. Na mbe hili mwe mahafidhu. Katamba kamdjasoma, katamba kamtsina akili. Sha hata wala walo masiwani wafano, watsosoma ho muza wanani, waunuka ngwasozao. Ngawaka Maroko sa wanani mfano, wasazao na waka Maroko, wadjeza Ufarantsa. Ngawaka Algérie, ngawaka Egypte. Haina mndru watsauza kamdjuwa pvaki Farantsa, ngapvo watsauza ngondo zao, wende waoneze tabu zo ntsi yao, waotowe ilmu ya hao, no ujuzi wa hao. Nekira haka wadja swibu, sha mtsikari mtsodharau baro, ngo Komori, nyi nganyi Farantsa, nyi mwendza, nyi wendza, nyi westara. Tsidjao. Apvo, emada iyo, ngardjo iliya yapvo, nambe rikubaliane, rivausane, ramlane ze kweli. Subuti nambiye mwana, mwana mshe hangu mlaili ukaya. We mze, ngondo udje Farantsa. Unungu, zeno kuka tsi nyangu. Akamdjuwa kangu, zeno kuka tsi nyangu. Hunu djau, hunu djau, hunu djau, umweleze ndo. No? Umze bana msimbuho, amdjuho sa fulana, sa fulana, wakati unimio mna mbaye, bonere, kusina mna 200 euros, siwa taala uswa Komori. Nere mna 200 euros iho. Hakabala yeye, bala ya tima pesa, bala ya langa la tso hunu, ngarunga ndawe ndowa. Akarda mweleza, ya iloka, abanu hunu, wanuka lola, wanuka lojilo, wala hunu nga mapesa, wanu nga simu, wanu nga fanyo hazi. Na izo kweli ze hazi zindji tsi za daula, ze hazi zindji, izo société privée. Yo mashirika ya privé. Ze hazi zindji. Mzee mmoja leo wasuli kamwe pvendze ntsi hatru. Ze mashirika ya wendji, ye mendji kamwe pvendze. Sha muhimu, na kiradhi. Rubambi wananyasi ze kweli. Mdatsikari ngube shimwa nyara lima 500. Hawara zuzi tsanu. Ikamba zuzi tsanu zila. Ngari mpara uri mrumiya, menye ndogo hata ficho. Ike bale wapvisala nga wadjala hapve ntsi piya ila piziwa. Bahuba mnaza homba hindru, ube mwana ni homba hindru. Kwezi, ngaristehi uze akili za hanyu, na ilmu ya hanyu. Sha nyi madoktera, mlo, makati mndrumisha Ufarantsa, mtsambe Komori kavutsi unono, kavutsi madoktera kavutsi djabu. Hakaya, nyinyi mwadjuka madoktera, mwamba nyi madoktera. Emana mtsosi ya umwe ifadho Komori. Ya Docteur Shafi. Na wasaya, na wasaya. Ya Docteur Munziri. Ya Docteur Ali Muhammad. Wao pia waka ezi taratibu za ukamba ki wadja Kifarantsa pvanu, wamba ashe. Ngarenda, wamba Komori ka, ngapvo tabu fulani, hayina mdru aredjeyi. Hayina mdru aredjeyi. Nda Docteur Youssouf Mahamoudou. Toka wo, ndo hene tafkaya. Lakini zi bisteilane, mstehi wana nyanyi. Ba nyi madoktera, nyi djawu, hayina taratibu nganyizo, sha mtsauza mbaki hunu, wala watsauza wende hula. Apvo ngo una nkili hama ndanyi, tasawari ntsi ngona shida ntsashi, ha? Sha tsuka wo kwatsina wadjuwawo. Bidjo mze, tosa zaho kwezi. Kwezi. Yo no upande wahe sujet ya mwando iyo, mrentsi udor hadaya, wana nikaza ndrabo, "Eh, sirikali, ze ndziya midjini hatru." Sirikali wahe yana ndziya nkuu, hanyamba route nationale. Zo ngazidjulwa wanu na so hatru. Eze ndziya na so mirani, izo zahe midji hau ze la mairie, kapvatsi mndru wandza sa yatwemba hindru yanike la mairie. Wana droit wandzo wapvo pia kapvatsi mdjo wastahi wa washashi. Kwamba pvahanu la mairie kiri u Moroni basi. Moroni basi. Mtsutsoza bari hindri ni? Ye Sonelec, watsoka na contrôle ya Moroni, ya ulivo mwenje, homa pare. Haka Moroni, ndo pvahanu pvalo zindru zilejwa. Hayina mndru ngamba hana kantsi, ndo ngo ulivo mna ushuru. Sho midji minu hachina kapvatsi, hayina mdji ngona shindru. Kapvatsi mdji yapvo wakubali utora ra limongo mine, hau ra 20 usiku. Kapvatsi ono kubali. Sha pvo wandzo ze la mairie, motsi milioni ze la mairie katsufanya djawu. Ze la mairie za ndrabo. Bali izo zohimisiwa ni maraiya. Zohimisiwa ni maraiya. No wakazi. Kwezi. Ye mada ya pvili, ne suala ya ho wananyasi walo kinyume nasi, ulawana nele suala wali, yani masuala waya heza bo djo pvasa inu, gouvernement d'union nationale, gouvernement de transition. Yale makalima ya opposition pvasa inu. Kwatsu hamba, watiya tsaani, kwatsu nongona. Sha, yo ndizo hamba wapvasa inu. Gouvernement d'union nationale, gouvernement de transition, na hindri mbaka le 26 mai pvili, na hindri mbaka le transition ya hindri. Le 26 mai ngapvo hantsi o rais. Kwezi. Le 26 mai ngapvo hantsi o rais. Owambao gouvernement d'union nationale, ngwambao za bari hindri ni, wambao transition, ngwambao za bari hindri. Wambao ngwandzao gouvernement d'union nationale, wao wasa waelewa kaya ako bo pvira. Wasa mwendo retraite, apvo nge lazimu wandru pia wangaliwa wahundre dhwamana. Nde mana wambao ine mnayi. Haka utsi haki sha yo lishe zongeza. Yapvo hata ye sirikali ngwarumwa wandru. Ngeri mwana président wari pvanu, baze voti djawu wafanya gouvernement d'union nationale, nge yo opposition dje tiye kabisa. Elewa? Apvaha nusu ha wandru, lazima ke gouvernement transition. Wala wafikiri we transition wa ubaheni, bahari. Apvo iyo, kana ubadili sirikali, kana ufanya djawu, yo muda djo kapvo, ngardo kapvo. Nami ka nyontsi ngani uduni. Nyontsi ngani uduni. Ngamwandiswa ngwambao ye transition. Na mwaoneyo eze ntsi pvalo transition. Ye sirikali ngatsongo heziwa zenda usiwa. Ma premier ministre ngwabadiliwao. Ya weshe djiko tsungiza ya bwa ye sirikali tsibadilihe. Hapvo watsitola dhwamana fulani, watsitola fulani. Yo nde handani. الله أكبر، الله. Yo nde handani. Yo tsile djuka uziya. Eka yende fikira hanyu, eka ramba gouvernement de transition, yapvo kana ufanya, kana ufanya. Na mwangalie ze ntsi pvalo transition. Rangu Tchad. Udja Guinée. Udja nini mtsuangalie wanatsiwa. Behungu transition. I dhwamana he transition, raisi he daula, raisi he transition, yotso use mawaziri hata wa China. Mwono Guinée juzi. Randja wala kawala wazi hata gouvernement wa China. Randja na wala. Ndja suivre actualité hawo. Donc, ya mwanganyi Rukuni. Sha wao ngwao lele wao kaya, ari pvala le 26 mai, kena kahudja pvala, eka le 26 mai idja, mkana kaudjuwa ndisa mwanganyi Rukuni, mwanganyi Rukuni, na mlamwe. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anwar, Maulida. Wanu he gouvernement d'union nationale. Wanu siasa kedjahisa. Na mdjipange, mfanye siasa. Wa 2029, ngadjokala voti za Ndzuwani. Yapvo na mdjipange. Sha holiho ima eze parti za hanyu, parti za Ngazidja basi. Yapvo nde mana uko kamtsu, ani, mwelewa kamtsina wawira. Haka nyinyi ze parti za hanyu, parti za Ngazidja basi. Parti za Ngazidja basi. Na ze parti za hanyu? Parti za Ngazidja basi. Nde mana mko, nisoka Ngazidja mtsora, da taka ze parti za hanyu, zirudi ya Ngazidja basi. Yapvo nge amandoni mlamwe yameka anyi Rukuni. Anyi Rukuni, na mnatsi zelewa, ngapvo juzi yaona mbaba Belu, yaona Belu ndzani kakusha, pvanu nge président, hatsokiri yafanya gouvernement ouverture. Ouverture ya hindri. Ka gouvernement inu, simbu, himya siasa. Inu ya siasa, ndjamba yike kiri, wale ngwa mnu opposant, mwa sirikali, sha umwelewano, sha yutsi faruku, opposant wa opposant. Ye opposant wa hatru juzi raka utsaha ezi, lazima wele ka opposant, kakudja parwa, yotsi aibu, lalo yotsi dhambi. Sha ma opposant Komori wotso lila, ba kwadja parwa. Non? Wotso lila. Bali nyinyi, nyi ma opposant, juzi ka ma opposant, kamdeshi Azali yaheya, ya mbana mnipare na mfanya. Ha, mene kapu yahe, nene parti yahe. Hafanya hazi hata, haredjea mwezi, 2016. E kampanya yahe ingendeleao, e parti yahe ndo yao nafanya hazi. E mani, mani wadjirindi. E problème ndo wetu. Eka mno mdzima, waili, wararu, wane, watsanu, 10, shivi, wapanga mkontsi, hawene mioto hata ezi. Etabu ilo hindri. Halafu ngapvo washangazao hama pvanu, yo aibu, yo aibu. Eka mfano maudu. Eka mfano maudu. Wadja ani, en 2029, mfano, e raisi udjo hudja. Ika hadja hamba ka, pvanu, amina wandru wa kumeta wanu, ndo nakada mna wafanya zina mna wandru wanu, wabake pela mwenza nyuma nale, yo haki yahe. Ridjwa Allah, alhamdulillah. Iyo haki yahe. Sha mswatu kaya, nga wandru wadjaka wadjoka, odingoni wadodeya, wahenu sa fanya siasa hata waswili. Ndo mana redjewa kaudeya, ha, karagi sa mna raisi, cette fois-ci, walo ma opposant na wake ma opposant. Walo ma opposant na wake ma opposant. Kizini namna wa siasa nusu wadjoya. Ngamna de ya zaliba ngudjo nipara. Ngamna de djaba ngudjo nifanya, usidjau. Sidjau. Na mwishelezi Abdul Wahab yahamba juzi. Abdul Wahab yamba kangwendo yadjipange ne parti yahe. Akabo hailo kaza ze parti kazitsi. Hailo kaza ze parti kazitsi. Ndo mana Abdul Wahab yamba kaya yeye, harenge leso, ndo adjipange. Haka nge mana mkana ze parti. Nge mkana mamilitants kweli. Izo ndrabo kamdjo dja mna makaza vote zibwa. Kamsina tama ushahidi ya PV, kamsina tama longo. Kamsina. Ndo koze parti zahanyu zibakisha, ani, zibakisha mabukuni, sha kazitsi harumwa yentsi. Kamtsina madhara. Yapvo nge namna yentsi yelewa, ya udolongoni ya wandru, gouvernement d'union nationale, président Azali ke afanya ouverture, ita. Tsi djao. Tsi djao. Namzingare mba komba hanyu ngendelea. Na pvanu, kiri wafanya gouvernement de transition. Iyo na idara zida kaudja tunge wamekane habulani wazungu kaya, ngawafanya gouvernement d'union nationale, na yengudjo kabo. Ani, ile alama kayihondi wandru atapale abasayi. Kwezi, watukufu wa Komori, tsikubali hadalwa. Idja wakati, rangalie maha yapvira pia, ridjifanye zisabu zahatru, rifanye bilan hena yapvira. Ya siasa, ye bilan ya bangano, ye bilan ya udja pvanu, mradja lawe, ka djau, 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 djau. Mrangalie. Epvala zo na habari za kirindazi, ya tsukirindazi, na za bani za tsukiri, mantsi hadalwa, mantsi mwanamo. Kwezi. Sheka kamtswandza, ani kamdja kantsi, mwadjifanye bilan iyo. Hau sontsi nadjifanye bilan. Wakabala zima kasisi, demna madamba, ina na kusa tu, na mudjifanye bilan. Rangalie, pvala ze mbio rakahenda. Ngapvo raka, amanga tuko kiri mana tsukirinda. Ye mana projet fulani ko, ika Komori ndo mwa kufanya mana, na tu kamili hajidi. Ngardio fanya hata sutwa na reshelezise, ngardio fanya hata zifanyishihe. Wanini yini, kentsi mwangalie, kabo bwaze, pvala ndo siasa wa hadaya. Waka asizi, wafanya référendum, waka voti, wadjamba zungushe dunia, Azali kana ka, kana kadjau, Azali, ha? Wadja juza maga tuko mtowa, adwenda rimweze voti, wene washindwa, wapvasa wanda rumani, so na mbikama. Izo, mlazimu, wandru wakentsi djangalie. Sha msikubali mhadala mshangaziha. Urongo, ngwadjala pvasa inu ngamwonao. Ngamwonao, namna wakaushiya na pvasa inu. Haina mdru samewa yende hale mwananya. Hakado kwa bale na handrabo. Yes. Apvo nge, pvande wananyasi maopoza, na mtsofanya riba tamwelewane, mbeshera isa Azali, ye dhwamana wa hanyu randzi. Ye za opposition, ye dhwamana ya mtrende ya nindo. Baheka wishiya Mwinyi Baraka hiya wana baka ile dhwamana. Razida mdjo hiya baka tsindawe. Mi PDC hango dhwamana ndami. Mami na PDC, ile baramba idjuwa. Maître Mahamudu mdjo amendaye, Maître Salimu amendaye. Mamadou lo Farantsa amendaye. Hakali. Wowo range uzotrendeze, ani uzotrende, Farantsa kwa tawatrendeze imamu wa hawo. Kwatsushinda wona imamu. Kwatsushinda wona imamu. Kwatsushinda. Wadjoka badziro, ngono la hundrezi. Wallahi lazima, wadjoka badziro. Ha? Wandru wamana uhakavu, washilana uhakavu, walapvizana uhakavu. Yenge pvala waswibu wadjoka tsi. Apvo nge, ndo utsaha Wakomori, rike makini. Ristahamili ze ro zatu. Rike makini, ristahamili. Ndjamba zena ngo ngizo za mpurisa djema. Komori. Sha ngapvo wandru uri hadaya. Ngapvo wandru uri hadaya. Sina haina mdru ndjamba na hadaya. Harumwa ze ro zatu. Sina haina mdru pesa. Sina haina mdru. Ngapvo mdru azamba juzi. Pvanu leo wanu wadiao wa Azali leo. Wanu waka djana. Isho wahantsi Azali amenya ndashi. Wanu wale mopozali. Mwinyi Baraka isho wahantsi Farwata amenya ndashi. Hassan Hamadu isho wahantsi Farwata amenya ndashi. Mamka wa gouverneur. Namnamie. Namnamie. Leo inu ngawani, mshaha nu kama waziri. Yeze nongo mahatsi nasi. Te, ha? Donc, ile bwana ya kweli, lazima ikaye pvanu. Ndo mdru dja pvanu ya bezu yafanya. Sha suka yo hanindjiye. Ya mdru ho waka pvanu ufanya. Leo razida nguremo Nicolas wa El Maarouf. Era zida kwa ka El Maarouf ufanya. Leo kiki nguremo fakri. Ejuzi kiki wako ntolero ufanya. Madali haka waziri wa he mahakama, nguremo djayi leo, yejuzi haka waziri wa mahakama ufanya. Enge pvanu ngamnambiya izo mwafanya. Ili rikompare na wanu, ndjwelewa. Sha sho kana mlo heri dje basi, ha? Yo hata nami. Ndo shana bena mlo heri dje. Nongo yo nyangu. Eka roha ndje tso nika mlo heri. Yo nyangu hadisi, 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 hadisi. Apvo nge kwezo wananyasi, na kirazi. Na kirazi, leti. Bo rifanye siasa na rifanye za kweli. Na riambe za kweli, na raba usali za kweli. Leo mwandzo mdjuwe ani, walo harumwa ze dhwamana. Rambao ze problème zahawo, rambao ze mbi zahawo, rambao dja watari, ni wakaza uza ndrabo, ni wanu waka waroha. Mno da nyawo hunu, mwakati na nyawo. Ngamwandzo mri hadaika kweli, ngamwandzo uda ula haki, na ho wananyasi wakana dhwamana watawa, nyakati wanu. Ngamwarema makoti. Ngamwarema makoti. Ngamwarema makoti, izo kalezi. Yaani, hawe fasiri yaho, e parti yaho ne redjeyi. Wewe partisan, ukana yezi djana, leo kutsina. Ngwandzo e parti redjeyi, na yo haki yaho. Sha wara bize kweli utsina dayi. Rameze kweli utsina dayi. Sijui ramba minanya na batali. Apvo nge watukufu. Kana uka wale, ba echeka ndena wakati mshashi. Ikana wana mada wafupi. Uno, nudjuwa jimlisa. Ndjuwa sheleziza. Doka yake sheleziza, wananyasi. Waroha Komori, diaspora pvondze pvanu. Waona ka wowe ki ani inamna ya idjo wafanya ndo ka wabaki pvanu, Farantsa pvanu, hau harumwa ntsi ziko yontsi, pvahunu so baka waredjeyi ho masiwani, wastehi wananyawo walo masiwani, watosoma hama ndawo, urongo wesolo hula ngara aminuka wasomo, haka wadja warefa hizo wasoma, ha izo wasoma. Ngine madja handani si développé mna hindru. Netse udambari kapvatsi madoktera hula, kapvatsi djao. Bo nyinyi mlo madoktera wana mtose hama, onyi sezo mwasoma hiti. Dja doktera fulani, dja fulani, dja fulani. Mlo hunu mzo kubali kwa madoktera. Mwana mtobala elimu ya hanu mwana yo hiti. Tsivilia, hamara saya. Hurati olo katsi wanu relaumu sirikali. Na relezo wananyasi namna ntsi iko henda. Namna imidji iko wawa. Riwambiye ye utopare mdjini ndo. Ye utopare nkundo. Ye ulivo mwendje upare nindo. Izo piya ngazona hunu. Na relezo wananyasi. Na releze. Sadja mwana ndo hada ya dabari, ha? Ndaya mbara lapviza Azali, bakadja tia pare, na sama le pare ya mtruzi, ya mtruzi. Mfano. Hamdjo lapviza Azali, bakadja djo mndani hangu, hata mwana la wata ikombe. Yo hazi ya mdji, yo hazi ya la mairie. Zila mairie zihatiwa, na zeleze maraya hata waelewe ye rôle yaheze mairie. Kapvatsi mndru nda turuku ya towe mna droit wandzi, yandzihwa, mshashi, yandzihwa, yani kweze la mairie dharura. Kapvatsi mndru utowo. Sha wene wakati la kansi, ye mairie we ngufanyo, ye mairie we wandako, katsina marongo fanya, wana buka tu mumbi sa ta fanya marongo. Anya hunda mbayi ndo fanya marongo. Kati msaidia. Ngasi hunu ngarona we namna zila mairie ziendeleao. Ngarona. Sha hudje sha mdaka kuna dola umwe mera he bavu yahe. Dola umwe mera he bavu yahe. Na bo mndru kosa kumona kufanya mashuhuli, ya bwato 75 mille, ha? Yo 150 euros, ya libe droit fulani, ya fanya shuhuli ya haraye, tijini ya la pesa la mairie, ya la pesa mera, ya fanya shuhuli ya djezahe, ya dama ka au mdjini hangu, la mairie kesi fanya, au kesi fanya. Na tirani na mbali ze kweli. Likirazi, relezo na shi watu wana ya swalo Komori, kapvanu hunu, kapvatsi wangu, hunu nga umeme. Ani na nukwa sulu djo, wala hono nkwa pesa djao, anu ngwa simu hao, anu ngwa fanya hazi. Ni kweli, daula katsina hazi zindji kwa Komori hula. Sha ngapvo hazi za fanya, ngapvo hazi za mihono, ngapvo djao, ngapvo djao, ngapvo djao. Izo namna ka, eka ngamwelezao wanantsi, wandru tso hwelewa. Sheka kari konti u, hayina usiku twa pesha mapesa. Waelewe hama bala ngara rundo hundzi yani. Apvo pvao, kwana utso hwelewa ka ashe, kayiribe sa ibo na ruwa sa yano sa inu, nuli mara ni mararu, na nuli mara fulani. Beka mini, amna na litaro, amna na viku, amna na mano vini, le amna fanya mafanya. Uno? Eze debara mutru na be, ukamkenti, dokoli, wandru wa uze msaidie. Nene, ewena mama ile namna, e baada ya Ramadhani ngamdjofanya e taratibu usila, wandru wendele hindri. Ulo na fikira towe. Ili msaidie ishiye, wali majo ishiye, namna je. Ya utrongeze zi walo zi haraka. Ili lu haraka zitabu za mtazi liyo. Bo. Yozo ntsi pia. Ani ngasi ze fikira, nganya ze fikira, afani wastaarabu mdo unu. Bo mtso hula, wa udo kati mwezeleza, mwesomeso, imara ija mwesomeso wanu, wa nduwe ro nduwe ya ilmu iyo. Hakaya, iya tsawa, sa zahe tukaye mjinga, ya ulo hunu tuka wena akili, tuka wosolo, walo Komoro wajinga, walo hunu wena akili, tija. Tija. Tija, kiradhi, relewane. Mbaviyo. Tile liamna nguvu mtiti, ula wana ne, ile dandi lo na opposition masainu, sirikali ya union nationale, union nationale, sirikali de transition, haina wanu za ba hindrini, e madzina maili yao ya vulwa. Le dzina le dzima. Loko, wandru wandza wanji harumwa pouvoir, akailo kaya kailo le Ndzuwani, yende Mwali ile je ya wasa retraite. Yabo, na rifanya hata rifanya ya dhani banu sontsi dikari harumwa pouvoir. Yaani, ngwendo mbi opposition ife. Yo nde zambi yo opposition, na wandru ye opposition ife itikaye. Wandru pia kari harumwa pouvoir. Ah, shekara ba un gouvernement d'union nationale, ya kwanza ni mtu na kamezi mila wa nartowe, na rabe, na rifanye transition. Ba ishe nda ilo duka ukawe, harumwa transition, sha na ripare gouvernement de transition. Ah, kapvatsi problème Komori, varelwa voti zitolwa. Ya hundra hundru, ndo raisi Azali, le 26 mai, ndo wadjofanya investiture. Ye wandru ya nda le gouvernement, na jitsi nende ya tsangani heno walo harumwa ezi, bo yotsi aibu. Yotsi aibu kamla si astahili ka, mana ba sa nunga mdru hunu, mdru hunu. Yotsi aibu, la yotsi dhambi. Yotsi dhambi. Hata mpaka ndapvo, tosa, na salamu djuu hanyu. Mwenyezi Mungu arinike umri mle, na maesha mema, na mdungano kamwe ngapvendze. Mwenyezi Mungu arinike djoka na kheri. Mwenyezi Mungu adjaanlie ye Ramadhani yinu, yirikamilishe ya kheri, inshallah Taala. Mwenyezi Mungu arinike ne faida zahayo, kamwe ngapvendze, rihundrane ne ndrodje yahayo. Mwenyezi Mungu ariwafikishe ne masihu matukufu, yahe Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu adjaanlie rihundrane ne ze faida, hama rifanya ibada ya mezi shihwi. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جزاكم الله خيرا.